Tonu i hale hitu. Nonu malu i hale ha. Takoto kava i hale iva. Ko palenga o henua. Tonu i hale hitu. Nonu malu i hale ha. Takoto kava i hale iva. Ko palenga o henua. Tokelau, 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 Tokelau. Tulou ia mamalu kehekehe o Tokelau. Te nofo a te vaka atua o Tokelau i ona tapuakiga kehekehe. He aoga lava na afioga a Patele ma Patele. Vena te nofo kaukauna a te Atua i fata faitaulaga kehekehe e tapuaki ai ia Tokelau. Ia, kae vena foki te toeaina ki a Reverend Tui Sopoaga, ko ia e takitakia te hauniga o te aho fakaiku o te Vaiaho o te Gagana Tokelau. E fakatalofa atu ki outou mamalu. E fakatulou atu foki ki mamalu fakaaganuku o Tokelau. Auā te nofo o mamalu kehekehe o te kau hauatea o Tokelau. Tulou i e tauvata o te matamatagi. Ko tama a te Faleiva i ona tokaga o te Faleagafulu. Mai ha pono ke aofia i logo pehe. Tulou. Tulou te Tuloto ia Nonu ma Alo. Ko lua le tele ma ha tui fagai. Kae ala i halua na tautai na hikia te vaka o te logo. Tulou. Tulou te Mulihelu, te Falefitu ma alo o Tonuia. I ou kaupapa ma ou laufenua. Tulou. Ia, Tokelau, ko outou mamalu fakaaganuku iena, ma outou mamalu fakatalalelei, e kaukau fakatahi ai ki tatou, ke momoli ta tatou fakamalo ma ta tatou fakafetai i hui mamalu o te malo o Niu Hila. Auā ana fakamanuiaga mo te lelei, ke fakatino ai ni vaiaho o na gagana a te Pahefika. Vena i la ma te gagana Tokelau. Ko he fakailoga ia o te fakatauagia o te gagana Tokelau, he gata i ona tagata, kae vena foki i te malo o Niu Hila, to tatou malo. Fakafetai. Fakamalo ai la ki te Minisita o Tagata Pahefika i Aotearoa nei, ia afioga Su'a William Sio. Ia, Tokelau, ko ou mamalu foki lava iena e kaukau fakatahi ai ki tatou, ke moli ta tatou fakamalo ma ta tatou fakafetai i hui mamalu o te malo o Niu Hila. Auā ana fuafuaga manaia ma te lelei ke fakatino ni vaiaho o na gagana Pahefika, e vena i la ma te gagana Tokelau. Ko he fakailoga ia o te fakatauagia o te gagana Tokelau, he gata i tagata Tokelau, ae vena foki to tatou malo. Fakafetai. Fakamalo ki te Minisita o Tagata Pahefika i Aotearoa nei, te afioga Aupito Su'a William Sio, mo tana fakatautaiga ki tonu fai mo te manuia o tagata Pasifika i Aotearoa nei. Vēnā hoki te momoli o tatou fakaagaga fakafetai ki na kaukauna a te Matagaluega mo Tagata Pasifika na e limalima fakatahi ma fanau o Tokelau mo te fakataunukuga tenei aho tāua, tenei vaiaho tāua mo te fakaolaolaga o te gagana Tokelau. E lea mai te kupu tāua o te vaiaho o te gagana Tokelau: Tokelau, tapui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. E a ki tatou la te tiute ko te fakaauau atu ki tupulaga o Tokelau na meahina, auā ko to latou tofi ia, i te manaola ma te lautupuola. E he i te agaga o te fakapuku, kae i te agaga o te talaki ma te fakailoa, ke mautinoa te kavekave loloa ki mua o meahina a Tokelau. E heai he totogi e ki tatou mafaia oi tuku atu mo ienei kaukaunaga, kae tau ko tatou talohaga e momoli ki to tatou Matai i te lagi. E fakamanuia atu ki enei kaukauna a te Atua e tuha ma a latou galuega lelei e taumafai ki ei mo te manuia fakatahi o tagata i tenei fenua gali o Aotearoa, kua fai mo tatou kāiga. Ko na mokomokoga hoki ke manuia ia Tokelau i ona nofonofoga i luga o fenua nei, ke malu puipuia ki tatou mai na fāmai pehi, mai i te alofa o to tatou Atua. I te taimi nei la kua taunuku ai hoki te muagagana i na faiva o Tokelau. Kua namunamu ia ata o te vaveao, kua pa ki te taimi e galulue ai ki tatou mo te fakaolaolaga o te tatou gagana Tokelau. Ko tautai hoki la kua nofo amanaki, kae palepale malie atu o latou paopao ki te utua ke manuia na tiutiuga, auā ia tinifu ma gaveve o fenua. Kua fakafeiloaki te mamalu o koulua Tokelau e te toeaina matua ki a Dr Iuta Tinielu. Tatou la ka tapuaki ki te Atua. Ko au e talo ke mafai ki latou uma ke tahi. Te Tamana, ke tahi ko ki latou ke vē he tino e tahi, ma ke tahi ki latou ma ki matou e vē oi tahi koe ma au, ma tahi au ma koe, ke tahi ki latou, kae ke talitonu ai te lalolagi ko au na uga mai e koe. Tatou talo. E vē lava ko na mea uma, te Atua, e i ei tona kamataga, e i ei hoki tona fakaikuga. Ko tenei la kua atu ai ki matou Tokelau i tenei itūlā afiafi te fakaumaga o te gagana Tokelau. Muamua e molimoli atu lava te taulaga vikiga ma fakafetai, auā na fakatahi koe ki na koga kehekehe, kamata mai lava i luga i Aukilani ke pa ki te motu i lalo. Ki na mea na e taumafai ki ei, e maihe lava ko na fanau, ke taupuke e ki latou te manatu kautū o te vaiaho nei. Ki matou la e kalalaga atu, te Atua, fehoahoani ma fakatahi mai koe ki ta matou hauniga tenei, ta matou tapuakiga ka fakauma ai te vaiaho o te gagana Tokelau. Takitaki e koe ki matou uma lava. Fakamanuia e koe ki matou uma lava. Ia kae maihe hoki fanau pe ko ni matua e fehoahoani ki tenei hauniga. Kua auala atu ta matou tatalo i te igoa lava o koe Iehu, to matou Aliki ma to matou Fakaola. Amene. Ka fai tatou pehe, vikiga o te Atua, ka haunia e te kaufaipehe a Pahina, ke viviki fakatahi ai ki tatou. Tatou la ka faitau ma fakalogologo ki ni ietahi o afioga paia a te Atua. Ka faitau la te tuhi faitau, e lua ia tuhi faitau. Faitau e te fanau ki a Kula Teao. Ko Kula ko he afafine o Ioane ma Telika. Fakafetai foki la kua maua he matua talavou ke faitau atu e ia te Tuhi Paia i te aho tenei. Ko ki tatou ka fakalogologo te vagana mai te Atua e auala i tana Tuhi Paia. Te faitauga muamua e maua mai te Feagaiga Fou. Efeso, matakupu e 4, fuaikupu muamua ki te 6. Ko au la, tē kua kavea ma pagota ona ko au e tautua ki te Aliki, e fakatagi atu ki a te koutou: Ola ko i he olaga talafeagai ma te tāua o te kalaga kua kalagagia ai koutou e te Atua. Ke maua pea koutou i taimi uma i te loto maulalo, te agamalū, ma te onohai. Fakaali to koutou alofa e ala i te talia o nā uiga o tētahi e tētahi. Ko te Aliki te kua maua ai e koutou te tahi. Taumafai la ki te mea e gata ai to koutou mafai, ke tūmau pea te tahi o koutou. Ko te auala e mafai ai te mea tēnei, ko te fuhia fakatahi o koutou i te filemū. E tahi te tino, ma tahi te agaga. E vē foki lava o e tahi te fakamoemoe kua kalagagia ai koutou e te Atua. E tahi te Aliki, tahi te talitonuga, tahi te papatihoga, e tahi te Atua ma te Tamana ki a tātou uma. Ko ia te Aliki o tagata uma, e galue i loto o tagata uma, ma e i loto o mea uma. Ko te faitauga tona lua e maua mai foki te Feagaiga Fou. Kalatia, tona matākupu e 3, fuaikupu e 28, te 29. E heai la he mea e kehekehe ai ia tagata Iutaia ma tagata nukukehe, ia tagata pologa ma tagata haoloto, ia tamāloa ma fafine. E tahi koutou uma i te hokotaga ma Keliho Iehu. Kāfai koutou e a Keliho, ko koutou la ni lapuna e o Apelaamo. Ma kua maua e koutou uma nā mea kua uma te folafola e te Atua. Ke fakamanuia mai te Atua te faitauga o tana afioga paia. Ka ko heki fakalogologo ki tātou ki he kupu o te aho nei e fakauma ai te Vaiaho o te Gagana Tokelau, kua fakalogologo koutou Tokelau ki te vāgana ma he tala kua pakū mai i te Minihitā o Tagata Pahefika, te afioga kia Aupito Suʻa William Sio. Manū lava e maua i he tala nā toeaina i he taimi e kavatu ai he fakafetai ki tau afioga William Sio. E tuha ai ko he vāgana, ko ni alofaaga foki kua pā mai i te koulua ki te mamalu o te nofo o Tokelau i luga i Aotearoa nei. Kae fakafetai. Ke alofa lava te Atua ke fakamanuia atu ki tau afioga, e tuha ai ma nā galuega lelei e vē ona galue ma tautua ai koe mo tagata Pahefika, kae maihe lava te vaiaho nei, kua fakauma ai te Vaiaho o te Gagana Tokelau. Fakafetai, fakafetai, fakafetai lahi lele. Ke malie ia te koe nā kupu a toku gutu ma māfaufauga o mātou loto, te Aliki, to mātou papa ma to mātou fakaolataga. Amene. E maua te matua o te lāuga i te tuhi na fakalogologo ki tātou ki ei, tuhi a Paulo te Ekalehia i Efeho, ko te matākupu e 4, kae ko te fuaikupu muamua. E fakatagi atu ki a te koutou, ola ko i he olaga e talafeagai ma te tāua o te kalaga kua kalagagia ai koutou e te Atua. Toe fanatu tahi lava. E fakatagi atu ki a te koutou, ola ko i he olaga e talafeagai ma te tāua o te kalaga kua kalagagia ai koutou e te Atua. Kāfai e toe māfaufau mālie lava ki te manatu kautū o te vaiaho nei, Tokelau, tapui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. I te gagana Peletania, Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. Kāfai e manatua e koutou te manatu o te lāuga na tatala ai te vaiaho o te gagana. E vēnā e fano tahi lava ki fānau, tupulaga. Manatua i te vāega na faitau i te Halamo e 127 o te fuaikupu e 4, e vē ko he aū i te lima o te toa. Ma e fai foki māfaufau mālie ki ei, e hē mafai te aū ke fano hako ma fano lelei, kāfai e hē lelei te hāuniga ke fakahakohako, ke tāpena lelei te aū tēnei, oi fātoā fano hako ai ki te mea e fofou koe ke fano ki ei te aū. Ma e nae fakamamafagia foki lā te tūlaga o nā fānau ma te tāua ki te akoakogia e nā mātua. Manatua te tala a Holomona, ke akoako te tama e tuha ma ona ala, ka matua ake e hē toe teka kehe ai. Tātou lā kua pā mai ki te fakaikuga o te Vaiaho o te Gagana Tokelau. Kua manatu au, e tatau foki lā ona kikila ki tātou, ki tātou mātua, ki tō tātou olaga e vē ona i ei ki tātou i Niu Hila nei. Manū lava kua i ei he vāega o nā fānau. E vēhea ona tahi ki tātou? Auā ko te kalaga lava ia a hō he takitaki. Ko te naunautaki foki ia a hō he ulugāmātua. Ke tahi, ke fealofani te fānau. Vēnā foki i loto nā ekalehia, ke faifai mea fakatahi, gālulue fakatahi. E vēnā foki lā i loto o nā nuku. Te mea ko te mānaia ma te gali, ko nuku kae faifai mea fakatahi, fai mea fealofani. Kae i ei lava te tamā lave e i ei. E hē ko he mea fou foki tēnei. Na ola ake lava ki tātou e vēnei lava. E lea mai lava te tahi motu ko ki lātou. Lea mai te tahi motu e hēai, ko ki mātou. Tēnei lava e pā mai e fetohō lava. Ko te fehili, he ā nei te māfua ai? He ā te māfua ai nā lagona iēnei? Manatua e kāmata mai i loto o te kāiga. Ka lelei ma fealofani te fānau, e olo ki loto o te ekalehia, e lātou iloa, e kaumai nā mea nae fai i loto o te kāiga ki loto o te ekalehia. E vēnā foki lā ki nā nuku. Kāfai e lelei te takitakiga ma te fakatonuga ma nā mea e puaki atu ma puaki mai e nā mātua ki nā fānau. Ko kinā foki lā e kāmata ai ma lelei ai he nofonofoga. E manatua lava e au he fātele, e ola ake au, tamaiti au, e uhu lava. Ko foki lā e fiafia ke tō laulau atu nā kupu o te fātele tēnei, oi māfaufau fakatahi ai ki tātou pe ko he ā te moni e i ei. E vēnei nā kupu o te pehe. Pe mafai. Pe mafai nei te tūtolu ke nonoa i te noataga o te lototahi. Kae fai mō ā tō fakalotoloto. Ko au e puli, ko tātou e mane tahi. Mānaia nā kupuga o te pehe tēnei. Amutia foki te tino na fatu e ia tēnei pehe. Kāfai ko he mea na fai ka ko heki matua au. Tona uiga ko he mea na kitea lava mai mua ā. Te tūlaga o te kehekehe. Te tūlaga o te tauvā. Ma te keu lava o te vaka o te tino lava ia, ma te motu lava ia. Ko ai nei te pakū ki ei tēnei mea? E talitonu ko ki tātou lava. E kō kitea foki i te tūlaga o nā mafutaga. He aga te māopoopo kāfai e māopoopo nā nuku, Atafu, Nukunonu, Fakaofo. Ma Olohega, e ui lava kua hē i loto o te hikomaga, kae he vāega o Tokelau. Vehea ona tahi kitātou. Kāfai e māfaufau mālie ki ei, ko kitātou ko he kāiga lava e fokotahi. Heā e hē māopoopo ai nā mea nā nuku. Kae kāfai e talo he mafutaga a Tokelau, i ei lava kilātou e olo, i ei kilātou e hē olo. Aiheā? Ko te nuku, ko te ekalehia, he mea e teu i te loto. Ka ko kitātou i kinei, i Niu Hila nei, e tatau ona fakamuamua e kitātou te igoa Tokelau. E hē lagona lele kitātou nā tahi motu a mea lā e takua na ōmai fea, na ōmai i Savai'i, na ōmai Upolu. Hēai. E takua lava mātou e mai Hāmoa. Kae Tokelau. Manatua ko te tuhi tēnei a Paulo e tuhi kae i ei i loto o te falepuipui. E ui e falepuipui, ka ko tona naunautakiga, ke maua e nā ekalehia te nofo lelei, te loto tahi. Lea mai e ia tana tala. Kua kavea au ma pagotā. Kae hē kavea tēnā auala ma mea e tāofi ai toku lea atu kia te koutou, ke ola i he olaga talafeagai ma te tāua i te kalaga mai, i te kalagagia o koutou e te Atua. Ko nā fakanauga ia a te apohetolo. Ko te fakanauga foki ia a ō tātou tuaā ma ō tātou tamana. Na momoe atu kilātou e pā mai lava, ko heki mafai lava. Kāfai e manatua nā toe kupu na kavatu i te tatalaga o te vaiaho o te gagana. Ko kitātou nei e fakatali kia te ai ke ōmai ke tuku tahi ia Tokelau? E hē ōmai he tahi tino. Ko kitātou lava. Ko kitātou te lelei ai. Ko kitātou te māopoopo ai. E hē tatau ona tuku e kitātou ki a tātou fānau. E tatau ona fai e kitātou he galuega i tēnei vaitau ma tēnei vaitaimi, ke iloa ai koe he Tokelau. Kitātou ko he kāiga e fokotahi. E vehea ona fai? A teia e tuhi atu ai ia Paulo, ke maua te loto maulalo, ke maua te alofa, ke maua te agaga fia fai mea lelei. Oi fatoā mafai ai fakatino ai te vāega teia e naunau ki ei ke tahi. Manatua te tatalo a Iehu i tona toe taimi, kua pili mai tona taimi, oi tatalo veia, ko au e tatalo atu te Tamana. Ko au e tatalo atu ke tahi kilātou, e vē lava ko koe ma au. Tona uiga na kitea e Iehu. Na kitea e Iehu ko tona kau hoko e ono pā foki ki ni tūlaga fevaevaeaki. Mā e koi i ei foki lava ia Iehu ma kilātou, kae kua tau fetohe pe ko ai te pule, pe ko ai te maualuga, pe ko ai te hili. E hē taumate ko te māfuaga ia na tatalo ai ia Iehu. Ko au e tatalo atu te Tamana, ke tahi ko kilātou. Ko au foki e talitonu, ko te fakanauga ia e tatau ona i ei i ō tātou tamana mātutua ma nā mātua mātutua, kikila pe vehea i nofonofoga a nā nuku, a nā ekalehia. Kae vē lava ona mau atu, ko nā mea uma e kāmata mai loto o te kāiga. Kāfai e hē lelei loto o te kāiga, e kaumai foki e kilātou ki loto o te ekalehia. E kaumai e kilātou ki loto o nā mea a te nuku. E hē mea lelei lā tēnā. Nā tamana ma nā mātua, kua fakalogologo kitātou, ko te kupu fakapeletānia e taki ai te manatu kautū ke preserve, ke tāofi, ke fai fakalelei. Kāfai kitāua na e hē lelei, kāfai na i ei ni mea fekehekeheaki kitāua, mā e kitea e kitāua. E kitea e ki tāua nā mea e fai ma fakafitauli ki te tatou gagana. E hē he mea fou hoki, he mea kua leva. Ko te tatalo hoki lā ia. Ka fai ki tatou e tahi, ke tahi he o tatou loto, ke tahi he o tatou lagona, tahi ni o tatou mafaufauga, ke ati ake ai ia Tokelau. Ka fai ko te fakanauga ia, ke taofi tau gagana ma tau aganuku i te tulaga fakateagaga ma te olaga fai hō i nā aho nei. E olo fakatahi lava nā mea iēnei ke fakapaleni ai te olaga, ma vēnā ona taunuku ki he taunukuga lelei. Nā tamana ma nā mātua. Fakamālō. Fakamālō ki te vaiaho o te gagana tēia kua pā mai ki te fakaikuga. Kae ko te fehili, he ā nei he tā mea kua maua i te vaiaho nei? Pe ko te mea ka uma hoki lā te vaiaho, oi toe tuku ki loto o te kāpoti, teu ai. Tuku ki loto o he ato, ke pā ki tētahi tauhaga, toe manatua ai te vaiaho o te gagana. Ko he mea e tatau ona faifai pea lava. Mātua, taumafai ko, e iloa e faigatā. Kae taumafai, ka fai ko te manatu kautū ia ke taofi. Taofi te gagana ma tau aganuku. E kamata mai ia te koe. Kamata ia te ki tatou. Ka fai ko te finagalo ia o te tatou Matai alofa i te lagi, tē lava na tatalo ai. Mai ko te fekau hoki lā ia, ke tahi ko ki tāua. E i ei te pehe e mahani e fakauma ai lava nā mafutaga tupulaga talavou o te EFKT, ke tahi ki tatou uma. Ko te mea e manaia ma faigofie i te tautala, kae ko te fakatinoga e tamā faigatā. Kae ko te mafuaga ia na ofo mai ai ia Iehu ke maliu i luga o te hataulo. E heki lea mai ia Iehu kua fai tenei mo ai, mo ai, mo ai. Kae ko te tala a Iehu, kua fai tenei mo koutou, mo koutou. Ke fakamāina e te Aliki tona finagalo kua fakalogologo ki tatou ki ai. Mai ko te toe fautuaga, mātua, e ia te koe te kī e tatala ai e koe, ma tapuni ai e koe te faitotoka. E ia te koe te kī e ola lelei ai nā fānau, ma hē ola lelei ai hoki nā fānau. Ia, ko te vaiaho lā ia o te gagana Tokelau. Fakamālō, fakamālō, fakafetai. Kua pā mai ki tatou ki te fakaikuga. Mai ke tumau ko ki a te ia tona lava vikiga, nei ke pā lava ki te fakavavau, fakavavau lava. Amene. Tatou laka ka maulalo ki mua o te Atua e ala i tatou talohaga. Tatou ifo ma tatalo ki te Atua. Tō mātou Tamana i te lagi. Ko koe, ko te Atua o Tokelau. Ko koe, ko te Atua o nuku. Ko koe hoki, ko te Atua o atunuku ma mālō. Nae agiagia te tagāvai a Tokelau i tenei vaiaho, i tulimanu e fia o Aotearoa nei, ma manatua ai he tahi fakakupuga o mātou tuaā, Tokelau, ke tapui tau aganuku ma tau gagana i te manaola ma te lautupuola. Ko te vaega tāua ia, nae fai hapiga ai ia fānau, kae maihe ia Tokelau uma i luga o Niu Hila nei. Ko tēlā e fiafia ma fakafetaia ai tau afio e ki mātou i tenei itūlā. Pe ko tenei aho hoki, kua tapunia ai, ma ka tapunia ai te vaiaho o Tokelau, o te gagana Tokelau i tenei tauhaga. Vē ake ai ki mātou, kua mālō, mālō tō mātou Tamana, mālō ni, kua taunuku nā mea uma, e ui lava nae fai hoahoa, pe mafai, pe vēhea foki ona fakatino ienei fuafuaga uma. Auā ki mātou e taomia i he vaega faigatā, e ala i te fāmai tēnei kua fai ma fakafitauli, kae te Atua ki mātou ko e fakafetai, kua mafai ona fakataunuku ni vaega e lahi, i nā fuafuaga kua uma na fakatātia mai e ki lātou e tāpenagia ienei vaega tāua o nā atumotu o te Pahefika. Te Atua fakafetai. Kua fakalogologo foki ki mātou ki te fekau, kua fakauma ma fakamuta ai tēnei vaiaho. Fakafetai ni te Atua. Auā e vē lava na maua, ki mātou ni tino fiafia tautatala, ka ko te faigatā ko i fakatino, kae maihe tō finagalo. Te Atua fakafetai kua vāgana koe, ka taumafai foki lā ki mātou ke teu loto, ma fai tēnā ma kai, ma vaega foki o tō mātou olaga, ka koi i ei ki mātou i tēnei vaitau faigatā. E ui ina lava foki te Atua kua āfea te faigāmalaga ni ētahi o mātua, ni tamana, kae maihe ni fānau. Mai tēnā tauhaga ke pā mai lava ki te vaiaho tēnei, e ala i te malaga a te maliu ma te oti, kae māfanafana lele ki mātou auā e hē olo ki he tahi mea, e pā loa ki te taimi e kalaga mai ai tautokatahi koe kia te ki mātou, ke vēnā ona lava tāpena ki mātou mo ta mātou fakafeagai ma te mamalu o tau afio tō mātou Tamana. Ki mātou ko e fakafetai ki o mātou tamana mātutua ma nā mātua mātutua, ki tō lātou tiute, ko te taupau o te aganuku, ma fakahoa mai kia te ki mātou, kae maihe lava a mātou fānau, auā e o ki lātou te lumanaki, tēia e gāoioi valevale ai ia Tokelau. Kae maihe lava te mātou gagana, te meaalofa tāua ki mātou na tuku mai e o mātou tupuna, auala mai tau afio, ke fai tēnā ma auala e iloa ai te tagata Tokelau, kae maihe ke fai tēnā ma hokotaga o ki mātou te tahi ki te tahi, kae maihe lava ma tau afio. Fakafetai lā kua taunuku manuia tēnei vaiaho ki nā mea uma lava nae fakatino i nā tulimanu kehekehe o Niu Hila, i loto o nā akoakoga, i nā mafutaga fakanuku, fakaekalehia, ma nā vaega kehekehe lava, talitonu lava kua maua he kai o tau afio. Fakafetai ni tō mātou Tamana, e ui foki lava i ei te tokalahi o mātou mātua ni fānau foki e hē matuā kātoatoa te mālohi, kae taupiki mai lava ki lātou, ma tāputapuaki mai ki lātou kia te ki lātou e mafai ona fakatino ienei vaega e lahi, auā lava i pelega mātua. Kae maihe lava tō mātou atunuku pele, e ala i te gagana. Te Atua fakafetai ni, fakafetai lahi lele, kae maihe foki ko te ola e fakahoa mai pea e koe kia te ki mātou mātua ma a mātou fānau. Kua mafai ai foki ona fakatino, ma fakatāua lahi ki lātou lava ki mātou, ki a mātou fānau, te hau o lātou māfaufau a tonu, vē lava na maua, e aogā ienei mea uma mo tō lātou tuputupu ake. Fakafetai lā ki mātou mo tō fakatahi mai kia te ki lātou na mafai ke fakatino nā vaega e lahi o tēnei vaiaho o te gagana. Talitonu lava ki mātou, na maua ni kai e lahi, na maua kae maihe lava nā mafutaga, na maua ni vaega e lahi o nā mafutaga, ke haga toe kikila ai ki mātou mo ta mātou agai ki mua. Kua tatau ai lā ma onomea ia te ki mātou vē ake, e o koe ko te vīkiga e hē o he tagata, i nā mea uma na fakataunuku ma fakatino e Tokelau i luga o Niu Hila nei. Ko tēlā te Atua, ko ta mātou fakafetai hilihili, ona ko koe Iehu tō mātou Aliki, na ofi lava e koe tēnei taulaga tīgā ma te ogohia, ona ko tō alofa ki tau fānau. E fakafoki atu ai lā e ki mātou te vīkiga ma te mamalu, te pule ma te mamalu lahi ki tau afio, nei ke pā lava ki te hē gata mai. Te Atua te mātou Tamana, tēnā koi mua o koe te mātou fakafetai. Ka ko tēnei itūlā, ka vē ko tēnei itūlā, ka avatu ai te mātou fakatokehega ki mua o tau afio. Te Atua, e tutū atu ki mātou i ō mua, ka ko ki mātou lava ko ai? Auā, te Atua, ko ki mātou he fānau e hē tonu ma hako ki luma o tau afio. Hēai he mea e tonu ai ki mātou i tau hilafaga paia. E hilafia mai e koe ki mātou ma o mātou tagata. Te Atua, o atu pea ko ki mātou, lifaki atu ko ki mātou i lalo te fakaolataga kua haunia e koe, ke māgalo ai tagata agahala. Te Atua, tō mātou Tamana, e hē tau fakamālaulau ki luma o tau afio o mātou hehē ma o mātou kino, auā e hē lilo i tau hilafaga paia. Kae o atu ki matou ma te fakamaualalo. Tulivae atu ko ki matou ki tau afio, ke fakamāgalo ko ki matou. Ko ki matou ni mātua fakatauvā. O ki matou ni mātua e he tonu a matou akoakoga ki a matou fanau ma ki matou lava i te taumafaiga o ienei taumafaiga e fai e ki matou. Auā te Atua, ua fai pea e ki matou na lagona, kae he havavali ai ki matou. Matou Tamana, ke silafiagia te taumafaiga a matou te atu Tokelau, mo te tuku fakatahiga o ki matou, te aganuku, ma a matou fehoahoaniga i ho he mea e o atu ai ki matou ma te matou fiafia ki luma o tau afio. Te Atua, ua heai hou vikiga. E o matou uma lava na vikiga. Te Atua, ka maualalo atu ko ki matou ki luma o koe, fakamāgalo ki matou. Auā e talitonu ki matou, ki matou foki na mātua, ua he faia o matou tiute, ke akoako a matou fanau i na tofi kua uma te ke kaumai ke ola ai ki matou. Ua olo lava a matou fanau taumafai ma kikila ki na mea fakaonapo nei, i na huiga fou kua i ai te lalolagi. Ma kua vaivai ai ki matou na mātua i te akoakogia o matou fanau i te aganuku na ke tofia ai ki matou, i na kupu ma na gagana ma na mea uma lele na ke tofia ai ki matou. Kae ui lava ki tena, to matou Tamana, matou e o atu pea lava ki luma o tau afio ma to matou loto fakamaualalo. Afio mai ko, kavea ko ki matou ma o matou lagona, ke tahi ma tonu ai ki matou, ke fealofani ko te matou i tenei lalolagi ua ke tuku mai e ola ai ki matou. Afio mai to matou Tamana, ni a ni o matou hehē ma ni o matou kino, fakamolemole ko nahe tuku tiakia ko ki matou, alofa mai ma fehoahoani mai, kavea ko te toto paia o to matou Fakaola e māgalo ai ki matou. Talo atu ai ki matou i te Agaga Paia, koe ko ke alofa mai, nahe tuku tiaki ki matou, kae tau to matou olo fakatahi ma tau afio ho he mea e taumafai ai ki matou. Matou Tamana, matou fakatokehega faka he lava tena, he lava, e vaivai a matou kupu e momoli atu ai te matou fakatokehega, kae te Atua alofa mai ko, fehoahoani mai ko ki te ki matou, ona ko tou suafa Iesu. Te Atua fakafofoga tatalo e, to matou Tamana alofa i te lagi. Kua i o mua te matou fakafetai, ona ko tou alofa tauhi mai mo ki matou, kae feagai ai ki matou i tenei vaiaho. Ma na tapenapenaga o te matou gagana, na galuega na e feagai ai. Fakafetai te Atua, tou fakatahi mai kua iku ma te manuia ai ia ho he tapenapenaga uma. Ia, ko te matou fakatokehega ki o mua, kua ke lagona mai, ni o matou pahala i tena vaiaho, koe ke alofa ma fakamāgalo mai ki matou. Kae ko ienei o matou manakoga e fia tuku atu ki o mua, to matou Tamana alofa. Ko koe ko te Tamana o nuku, atunuku, kae maihe foki na gagana. Ko te vaiaho tenei kua teka malie atu na e feagai ai ki matou ma na tapenapenaga mo te kavakega ki luga o te matou gagana. Te akoakoga atu ki a matou fanau, te Atua. Ko matou e talo atu ki te koe, koe ke alofa fehoahoani mai. E he lilo i tau kikila mai na tulaga faigata e ve ona i ei ai ki matou, te matou gagana Tokelau i luga i tenei fenua kae maihe foki te matou nuku moni. E i ei na faigata e feagai ma ki matou. Kae heai he mea e faigata ia te koe te Atua. Koe ke alofa ma fehoahoani mai. Ke maua ko e ki matou te fealofani, faifai mea fakatahi i te matou gagana kae maihe a matou aganuku. Auā ko tou finagalo tena, ko matou ke fealofani ma fai fakatahi a matou mea. Ko matou la e talo atu, te Atua, koe ke alofa ma fehoahoani mai. Auā na ko koe lava e maua ai te matou faifai mea fakatahi ma te tahi o te matou gagana e ve ona i ei ki matou, e lagona ki matou te fakanoanoa. Ona ko ki matou he tamā fenua lele kae fai e i ei na faigata e lahi. E lagona ai e ki matou te he fiafia ma he fealofani i etahi taimi. Te Atua, e tuku atu ki te koe auā ko koe ko te pule. E heai foki he mea e he ke mafaia, koe ke alofa ma fehoahoani mai. Fakamanuia mai foki ki Tokelau i te lalolagi katoa. I Tokelau mamao, kae maihe ki mātou iēnei i te atunuku o Niu Hila, Auhetalia. I te lahi o nā fakafitāuli feagai ma ki mātou i te vaitaimi nei, i te fāmai. Ko mātou e tatalo atu ki tau afio, ko koe ke alofa ma fakatahi mai. Fehoahoani mai kiate ki mātou nā mātua, ke fiafia ki mātou oi akoako o mātou fānau ke tautatala ai i te gagana na foki mai e koe ke tautatala ai ki mātou. Kae maihe foki te fakaolaolaga o te mātou aganuku. Foki mai foki ki a mātou fānau, ke fiafia oi tautatala i te gagana na foki mai e koe mo ki mātou, mālamalama ai ki mātou. Te Atua, e lahi lele o mātou manako e fia tuku atu ki ō mua. Kae kua kē kitea mai ki mātou ma nā mea e foki mātou ki ei. Fakamanuia mai ki o mātou tamana ma o mātou mātua mātutua. Kae maihe lava a mātou fānau, ke alofa koe ma fehoahoani mai. Ma ke foki mai kiate ki lātou te fiafia, te manuia, ma ki mātou uma lele. I nā itū uma lele tēlā e fia maua ai e ki mātou te fehoahoani, alofa fehoahoani mai. Ia ki lātou foki e hē kātoatoa te mālohi i loto o kāiga, i loto i nā falemai. Pe ko fea lava, ko koe ke alofa ma pā atu ki ei ō lima alofa, te Atua. Ona ko koe lava e maua ai to mātou fīlēmū ma to mātou manuia. Ko koe ke alofa oi talia mai to mātou tālohaga kua tuku atu ki ō mua i tēnei aho. Fakafetai, ke fakamanuia ia Tokelau i te lalolagi kātoa. I tō igoa lā, Iehu, kua talo atu ki mātou, alofa ke talia mai a mātou tālohaga, auala atu i tō igoa. Fakafetai. Āmene. E lagona uma lava e ki tātou te fakafetai ki nā mātua takitaki a tātou tālohaga. Talo te fakafetai na takitaki atu e Ane Hopoaga. Ia, te talo te fakatokehega na takitaki atu e Mavis Tinielu. Ia, ma te talo manakoga na taki atu e te mātua kia Paula Veniale. Mālō fakafetai. Ko tēlā, ka toe fai tātou pehe, viki ai ki tātou ki te Atua. Na tatala atu e toeaina ta tātou māfutaga. Ia, e vē foki lava ko nā mea uma, e vē ka tātia atu foki lava ki nā toeaina, ke kavatu he toe tala e tuha ai lava ma te fakaikuga o to tātou vaiaho tēnei. Mai ko te tamana kia Ioane Teao, ka hāuni atu foki lā e ia he kupu fakafetai, ia ma he toe kupu foki lava ki to tātou aho tēnei. Kāfai lā e uma te leo o te tamana toeaina kia Ioane, oi kua olo loa ki tātou ki fafo, oi kua tuku mālie ifo ai loa ki lalo te fuka e vēia ona agiagia ai i te vaiaho kātoa. Tulou te fakaatua, ki ō hā ma ō tapuālagi. Ko oulua momoko ma fakanauga ki te Tamana i te lagi, kua taunuku manuia ai tēnei fakamoemoe. Mālō te fai o te faiva. Tulou te tūnoa ma te tauhigano, te palehina o Tokelau, ki outou hā ma outou tapuāfenua. Ko te mamalu lava ia ki tōkaga aliki o Tokelau. I te Tūloto, te Mulihelu, Olohega ma te Matamatagi. Tulou. Tulou foki ki tautiti ma talatā ma tautau ma te tinifu. Ia nanu o pakaina, e fakamoemoe ma amanaki ki ei ia mātua ma te atunuku. Auā he tai manuia mo te lumanaki ma toto koi manava. Tulou. Ko kita nei he pale laumea, he malamala pihi. E hēki heua he manu, e hēki kelia he vaipulaka. E vē ko te muāgagana, e tiu manu tai, heu manu uta. E tiu lava, kae hē tiu. Kae ka fakaloki matau atu ko kita i te hiku loto. I tua ana kaukau na te tua ma te haga mua. Auā e faigatā nā ia ika te kai o te moana e matike. Tulou lava. E lea mai te taki o te Vaiaho o te Gagana Tokelau 2021: Tokelau, tapui tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. Ko ki tātou tagata Tokelau i Niu Hila kātoa, mai Kaitaia i te pito i mātū, ki Tanitini i te pito ki haute, nae galulue fakatahi i te fakatinoga o nā polokalame e celebrate ma promote ai te tātou gagana Tokelau. Ni taumafaiga iēnei ke fakaolaola ai te gagana ma te aganuku a o tātou tupuna. Auā kua mautinoa e fehoahoani atili tēnā ki te tuputupu ake o a tātou fānau Tokelau i Aotearoa nei. E hē gata i te itū tau ki te ola mālōlō i te tino ma te māfaufau, kae vēnā foki i te ola faka-te-agaga. Tokelau, mālō te galulue. Mālō te loto mākekeke. Mālō te loto alolofa foki ki a tātou fānau, ke ki lātou maua foki nā fakamanuiaga e ala i to lātou iloa ma to lātou mālamalama i te gagana o lātou tupuna. Kua pā mai ki tātou ki te taufakaikuga o te Vaiaho o te Gagana Tokelau 2021. Ma e talitonu kua iku lelei ma te manuia nā fuafuaga na fuafua fakatahi e te Tokelau National Leadership Group, vēnā foki ma nā peleni a nā kogā pe ko nā local groups. E talitonu ko te Vaiaho o te Gagana Tokelau 2021 kua gali, kua laukatafa, kua mānaia. Ma e o te Atua lava nā vīkiga. Fakamālō fakafetai ki te afioga a te Minihitā mo Tagata Pahefika, Honourable Aupito Suʻa William Sio, vēnā ma te kaufaigāluega a te Ministry of Pacific Peoples mo te lātou lagolago mālohi ki te fakatinoga o te tātou Vaiaho o te Gagana, kae maihe lava i te lātou fehoahoani tau te hēleni. Fakafetai lahi lele. Fakamālō foki ma fakafetai ki te takitakifono o te Tokelau National Leadership Group, te afioga a Reverend Elder Sopoaga ma te laulau a fono, vēnā ma nā takitaki o Tokelau i nā kogā uma o Niu Hila. Mālō, kua fītā koutou. Fakamālō foki ki a te ki lātou kua lautogia ma kavea ma hiamupini o te gagana tēnei tauhaga 2021, e acknowledge ai mo a lātou gāluega e tautua ai te akoakoga o te gagana Tokelau ma tana aganuku. Ke huhulu pea lava koutou e vē ni mōlī e tuha ai ma nā gāluega e tautua ai koutou ki te tātou gagana Tokelau ma te aganuku Tokelau i nā communities kua alaala ai koutou. Fakamālō te galulue. Tokelau, manatua te tātou taki mo te Vaiaho o te Gagana: taupau tau gagana ma tau aganuku i te manaola ma te lautupuola. Ke fakamanuia te Atua ki a te ki tātou uma lele, ma tātou toe feiloaki i te Vaiaho o te Gagana 2022, kāfai e pule alofa te Atua e kavatu ki ei te tātou ola ma te tātou mālohi. Ke manuia ia Tokelau. Fakafetai. Ia, te mamalu o koulua Tokelau. Kua fakatino lava nā tūlaga māhani, kua fakateka te inati o te Atua e vē ona i ei ai ki mātou i loto o te falehā. Tēnei kua ōmai ki mātou, te fuka nae agiagia i te vaiaho kātoa. Ko te Aho Tōnai tēnei, te aho 30 o te māhina o Oketopa, ko te toe aho foki ia lā ia o te gagana Tokelau. Ia, vē lā ko nā mea uma, kā hē toe agiagia, kā tuku ifo mālie ki lalo te fuka Tokelau, ma e ko te fakaikuga foki lā ia o te tātou vaiaho. Ma e toku leo fai loa ma hui o, e hē gata ko te komiti aoao a Tokelau, kae vēnā foki te komiti a tātou i kinei Wellington, e toe momoli atu ai lava te fakafetai lahi lele ki a te koutou nā tamana ma nā mātua, e tuha ai ko nā taumafaiga a ki tātou i te vaiaho tēnei. Ko tēlā, e vē ona hiki ake te fuka o te manumālō ma te fiafia ki te vaiaho o te gagana Tokelau. Ia, ka vēnā foki oi ka toe tukutuku mālie foki ki lalo, fakamoe mō he tauhaga foki ka toe kikila atu ki tātou ki ei. Ka fakaiku lā ki tātou i te tatalo. Te Atua, fakafetai kua fakatino ma fakataunuku nā fakamoemoega o Tokelau e tuha ai ko te vaiaho o te gagana. Kae fakatagihia lava ke alofa koe ke leoleo ma puipui mai ia Tokelau. Ke i luga lā ia te ki mātou uma lava te alofa ma te agalelei o koe te Atua te Tamana, te alofa hilihili kehe o Iehu Keliho te Aliki ma te Fakaola. Mafuta ki mātou ma tō Agaga Paia nei, ke pā lava ki te fakavavau, fakavavau lava. Amene. Gagana, hip hip! Hip hip! Hip hip! Alo, tai. Mālō ni, i toku ava ma toku fakaaloalo lahi, e fakatulou ma fakamālō atu ai au. After a vibrant week of online celebrations, activities and events, this year's Vaiaho o te Gagana o Tokelau, Tokelau Language Week, draws to a close. It is also the conclusion of the 2021 Pacific Language Weeks series in what has been a year of transition, featuring increased funding, a themed approach around well-being, and the introduction of the inaugural Language Champion Honours. The Tokelau community has risen to the occasion once again and incorporated the theme Tokelau, tapui tau gagana ma tau aganuku i te manuola ma te lautupuola, into their activities and events. In English, this means Tokelau, preserve your language and culture to enhance spiritual and physical well-being. I know the spirit of resilience embodied in the kanava wood, so beloved of Tokelau carvers, will ensure the language and culture of Tokelau are preserved, enhancing the spiritual and physical well-being of our Tokelau people, be they here in Aotearoa or back in the beautiful atolls of Tokelau. The most recent census data records 8,676 Tokelauans living in Aotearoa, almost half of those in the Whanganui-a-Tara region. This year marks 73 years since Tokelau assented to becoming a valued realm of New Zealand. Fakafetai lahi for taking the time to join Tokelauans across the country in celebrating Tokelau Language Week. And please join us in congratulating the inaugural Tokelau Language Champions now. I'd like to congratulate the inaugural Tokelau Language Champions. Vaha Tuielu, our Tapapa male recipient. Novena Petelo, our Fatupaepae female recipient. And in the Talaulau youth category, Nathan Lopa. Your work advocating the Tokelau language is invaluable in the community and across Aotearoa. Fakafetai lahi mo toku avanoa.